Tikpiaske totlahtol. Mochintin nemi nikan Santa Ana Tlacotenco. Akame tlahtoa ipan toxochitlahtolpatotl tlen kichihuaske ipan inin Nahuailhuitl. Nihualhuikatiu ihuan ka miek tlakame. Ahmo nikpalpia. Iniciamos. Pampa tipehuase, achtopa tikonmahuistilise in pantli. In mexikame ikuikatzin, noyuhki nikinmati. Xikpisto teposme huan yolkame, tlahuihuiyokas tlatlahko tlaltikpak, hualnahuatis tepostlatopon. Niknamiki senka kuali yeyantli itich se xochiketzali. In piltontli kuika senka kuakualtzin, yese ahmo ika tlatzotzonali. Yehuan kimati, yese ahmo timotekipachoa, in hueyi kuetzpali kuika kuakualtzin. Axkan in tomexikapami tlapalolistli. Atención, saludar. Ya. A la cuenta de tres, el toque de bandera. Uno, dos, tres. Se levanta en el mástil mi bandera. Mexihko, se tlali ika miek tlakame ihuan miek tlahtolme ihuan miek xokoa. Ahmo nechpaktia in mexihka xokoa. Yese kuali, noyuhki nitlapaloa. Yehuatzin ahmo, ipampa ye koyotl. Tomexikatlal senka mochihuak yese kuakualtzin. Tomasehualtlakame senka tlakaki, totlahtoanime ahmo. In piltoton pamitlapaloa ipampa yokinmachti ipan tlamachtilkali, yese ipan tlamachtilkali ahmo okinmasehualtlahtolmachti. Mochintin mexikatlakame titlahtoa san tepitzin masehualtlahtoli, ihuan titomachtinekiske okachi tepitzin. Ken ininton piltoton, yehuantin tlahtolpixkime. Axkan kema, nikyehyehko noxochitlahtol. Itokatzin Ninotoka ihuan ihtoa itechpa se miltekitini tlen nimilnonotza ken initlok se tlasohsihuatzin. Nohuehueikniu Goyotzin ihuan notemachtikatzin Franciscotzin teixpantilischihuaske. Tlasohkamatilistli. ¿Qué? Tonahuatlahtoli. Nuestra lengua. Aik polihuis. Nuestra lengua náhuatl nunca se perderá. In itenyo. Su fama. In itauhka. Su gloria. Nikan teixpan tlaka. Lo que expresamos aquí frente a ustedes. Senka timitzmotlasohkamachiltilia. Mucho les agradecemos la presencia de ustedes. Yehuantin tlacualeras, mihtotia yu ixkichka hueyi yaoyotl noso achtopa ihkuak tokani ihtakahuika. Senka kuakualtzin tlamanitilistli tlen nemi nikan Malakachtepetl Momosko. Miek telpokame kiita ika in huehkamekatenonotzaloni, ihuan oksekintin ken in huehuetatzitzintin san ika inixtelolome. Senka kuakualtzin mihtotiani ihuan kuikani. Senka kuakualtzin tlacualeras. Xipanokan, xitlaikan, mochi tlen papanotihue, in atoli cosa huelik, ihuan tamali cosa chiahuak. Tlen panos ika toyuhkatilis? Tikneki tlen yankuik tlakame piaske totlamanatilis, tlen axkan piltoton kinpiaske pampa mostla. Ika yankuik tlamantli noso ika xochitlahtoli. Ma tikkaki. Noso ihui motlakualtlali, in nokniu, ne amo nimitztlahtlanis keski tiktlani, keski soknana nechmaka. Niktikin mokatia, pipiltzitzintin, ichpokame, telpopochtin. Noch tlakatl, onele itech moneki. Ninotlamati, nikilnamiki, tikkatehuaske yektli ya xochitl, yektli yan kuikatl, ma ontonahuiakan, ma tlakuikakan, sen tiyahui, tipolihui ye ichan. Ach tleon ayok kimati in toknihuan, kokoya noyolo, kualani, yehua ayopan piltihuaya, yese on ye kixuan tlaltikpak. Tla ya ikpak, antetehkuita, nopilhuan. Motoltol eheutiu, tlehko, tlehko ika ehekatl in teskatetzistli. Yehkli in ehekamalakotl itech atl. Yehuantin topatolpileme, mochintin masehualtlahtoltemachtianime ihuan notemachtikatzin Franciscotzin iikniutzitzinhuan. Axkan kema, telpokame xochitlahtolme. Achto teotl nikinchihua senka kuali. Ma tikkaki. Miahuatlan se altepetl tlatitok itech miak xihuitl, itech miak akompe. Kuitlatl, ye tlahtoa isiuhka ihuan kuali. In tekpa nikixtis, an yaton mochi. In yuhka san tiktlanehuiko. Ye tlahtoa senka chikauak. Kuitlatl, ne akmo nikmati noxochitlahtol, patli onantin. Tinechmokakiltia, aso san nehua notlahtol. Senka kuakualtsin ixochitlahtol. Tehuatl tipatlani ipan ilhuikatl. ¿Tlen kichihua se gringo ipan tonahuailhuiu? Oh, senka kuakualtsin huitzitsilin. Axkan kema, niyau, ma tikita kenin nikchihua. Nehua notoka Diego, ihuan nichanti ompa Santa Úrsula Coapan, ihuan ninonahuatlahtolmachtia nikan Santa Ana Tlacotenco, ika itlok temachtihkatsintli Franciscotzin Morales. In xochitlahtoli itokatsin Ninotoka. Onechhuitolohua, ninoyoleutok, onechhuitolohua mohuetzkilis, motlachialis. Niyolmiki ihuan cholohua ipampa nimitztlasojtla. Ninehnemi ipan moilhuikak. Axkan ninosehuia ijtik moyolotsin, monakayotsin nochan ihuan ipan mochan nikochi. Tlasokamati. Onikchiu senka kuali. Nimitzmotlasokamachililia, Goyotsin. Nimitzmotlasokamachililia, temachtihkatsintli Franciscotzin. Nikpia se fan ihuan nikinmaka notlajkuilol. ¿Ken motoka? Inihuikpa Inés. Tlasokamati, tlasokamati huel miek. Senka tlasokamati. ¿Kuix noxochiketsal kipakti? Atotoltetl kipakti. Masewaltlahtoli yankuik Franciscopa ihuan palehui ika kuakualtsin sihuame yolnonotsa. Bien, recibámoslos con un fuerte aplauso porque eso de deliberar es alguna circunstancia complicada. In topileme kinpia intlamahuichihuani. Empezamos con el tercer lugar. In piltoton, mochintin okinchiuhke senka kuali, okachi kuali tlen ne. Recibe su amat, su reconocimiento, a Noemí Lara López, quien es acreedora al primer lugar. Muchísimas felicidades. Pakiliskayoli, Noemí. Axkan in telpokame. Senka nikoltiani. Nitlatlanineki ipampa noxochiketsal. Ama nok se tekuitlani soatsintli toka Dalia Magali Santiago. Yeyipa xochikuikani nosiuaikniu, kuakualtsin makechtli. Kualika. Un aplauso, por favor. El segundo lugar corresponde a la señora Emelia González Manzano Pérez, por favor. Ximopanolti. Omepa xochikuikani, pakiliskayoli, senka kuali. Axkan kema, inik se xochikuikani. ¿Kuix nitlatlanis? Rodrigo Marín. Kuitlatl. Corresponde el primer lugar de esta categoría a Rodrigo Marín. Nokniu isiuhkatlatoani otlatlan. Kualika. Ye senka kuali okichiu. ¿Tlen kuitlaejekatl? ¿Tleka akmo kimaka iamau? ¿Tlen pano? Aquí está en la parte final, vienen todos los demás, pero el nombre. Oh, nokniu isiuhkatlatlani akmo otlatlan. ¿Kuix axkan nitlatlanis? Una disculpa precisamente, pero es para Héctor Gustavo García Villanueva. Oh, patli onantli. Nokniu chikahuak otlatlan ihuan nokniu isiuhkatlatlani tomaxipets. Amo kuitlaejekatl. Nokniu chikahuak senka mauki. Amo mati tlen nanaka. Yeksetihui nokniu maxihuetska otitlatlan. Kema, mochintin otitlatlanke, ipampa intlajtol tohuehuetatzitzihuan tikpia. Tlasokamati huel miek xochikuikanime, tehuantin melahuak mexikame. Bien, brindémosles un fuerte aplauso precisamente a nuestros jóvenes victoriosos que han salido en esta ocasión. Una disculpa, fue un error de lectura propiamente. Tlasohkamati.